Auriaan kana abu apolokiton na asioman ko Kumi District, Sarah Adongo, icolak esianakinak apugan aswam nepepe keda luisomeroi lu ituŋa kanu aitutub idwe. I want to thank the parents who have gone an extra mile. Alomar oisao kesa primary pe akoto aŋaŋar kakoko private. I support UPE schools 100 percent. If you can afford to bring your child to a private school, we support you. And that is why we are concerned to know what happens in a private school. Emanimanan isomeroi ko district, Bernard Osere, ŋes isinyikokit auriak aigaŋ asioman na idwe kec tetere etubete. Council da, Trinity bon ŋes esomero lo abu participate in the kids league. All those schools you see there, madam, did not participate. All of them, apart from Trinity. Apolokede, eutasi kes aitopol nu ikedwe, ejaas keda talents nu ebeit aiko nai atupakinit. So isinyikokit ŋes asoma Adongo. Ationis na ejaas keda isomeroi lu apugan, ipu idwe otoma atukot, emamei performance, lepido ti mwalimu na esomai lo ejok. Konye osomero kana ta lo Trinity, isiomete idwe lu ikidioko otoma atukot, ejaas mwa. Apolon eicoloŋ LC3 etem Kamaca, Justin Moses Asire, ŋesi esumuniki esomero lo akipi nu elaete. They can give us one tap in the school. We shall try that one so that we can a bit support the school. Because it will just in a rasil kosi. Akiro nu akim, I want to encourage you people here. Somat akiro nu ai wire ŋicut, oras ituŋa luipiria kakiro nu akim. Naarai nyepedese ejaas wire isek. Kosodi apeleunan esomero lo Trinity Nursery and Primary School Kamaca, James Hilary Olupot, ŋes esumunit aswamanar kede luce isomeroi kanu aikeun asioman. Muna ajobun ebe mam isio itacaci ekosi community isirigin luipu. Emamei ikoku osomero lo ireŋiaro, naarai mam elemunit ikapun, naarai ijeni isio ebe ikoto isio aiŋarakin nyoni, aiŋarakin ekosi community. Aponi da itolosai arobian na isisiak luecobe kaisianakinak aparan na. Kanuka TV East, Rebecca Amongin, Kumi District.